Azul, berkat ɣ-inɣmisen n-ass-ad n-telfaza tamaziɣt, ad-nizwar s-izwilen. Timnaḍin tifasiyin n-tmazirt-nneɣ ar tisant s-tugt tamukrist n-tdrusi n-waman s-lawan akk ɣ-ussan n-unbdu. Tamsmunt n-tgemmi-nu ar tskar mennawt tsurifin awt tasigat s-ussufɣ n-tazzanin zɣ-gar tudert nna ɣ ad tteddren. Amḍfar n-tiwriwin n-unmuggar n-ikabarn ɣ-Ifni s-mennaw inmuqqarn n-tussna d-tẓuri. Azul tawala yaḍnint. Yuzn saḥib ljalal agellid Muḥemmed wis sḍis tabrat n-ussrɣud i Mass Mḥend Lɛanṣr, ḍart ma ittustay tawala yaḍnint ay g anflus yuman n-ukabar n-umussu aɣrfan s-tmeldant tiwriwin tsutlt tis 12. Tabrat-ad issrɣud-as gis ljalal n-ugellid lliɣ ittustay neɣ d lliɣ-t stin tmeɣnasin d-imeɣnasen n-ukabar. Smaynun tiqa-nsen gis f-tzemmar n-itteggad tiwriwin nna iskar i lfayd n-ukabar. Ibidd ass-ad uslway n-tnebbaḍt Mass Ɛebdlilah Benkiran f-ugraw n-useqqim n-tiḍaf neɣ d-rraqaba f-tgudit n-Lɛumran, tagudit-ad nna ikkatn f-usitti n-gar azedduɣ. Ɣ-ugraw-ad iwin-d gits imdrawn f-mennawt tneqqaḍ s-lawan akk tiɣarasin nna s ra taws tgudit-ad ɣ-ufukku n-umukris n-uzedduɣ nna ur iliqn neɣ d-tigumma n-lqesḍir. Ɣ-useqqim n-imnaybn ittuskar yan igiwr unbizi tuẓlayt s-umsawal f-useqqim amajyal lḥisabat f-tsentut n-ttaḥṣil. Ɣ-ugraw-ad ifka gits uslway n-useqqim adanqis-ns, ɣikelli fell-as mraran imnaybn awal. نفخر به مع مجلس المستشارين والذين طمعوا. Tsent ass-ad s-tɣarast tunṣibt tawuri n-wammas ameɣribi nna ra ign tareqqast gr tsentutin n-idrimen d-inamurn. Lliɣ ra itbdad wammas-ad f-urẓum n-imukrisen nna ittilin gr inamurn d-tsentutin n-idrimen. Ad-yaḥsisud Xalid Neɛnaɛi. Tirmit tamzwarut n craḍ n isggasen, irẓm ass-a ammas ameɣrabi n usemsasa neɣ d lwasaṭa inir lbankat twiriwin-ns tirsmiyin, ammas-a nna mi ya uwttas unuf n tmukras d imxalafn ittilin inir lbankat d lkliyanat-nsnt bla ad awḍn ɣr tinbbaḍin. حاولنا في هذه التجربة الجديدة بوضع Tirmit ddɣ tya tamzwarut, nsirs dys yan wammas n umsasa neɣ d lwasaṭa, nna mi nca ṣṣalaḥiyat tixatarin d lqwam ilazmn ḥma ad anfn tmukras inir lbankat d lkliyanat-nsnt s ddrf d lmihaniya d lmɛqul d ṣṣfa. زبنائها بمهنية وسرعة ونزاهة وشفافية. النظام هذا هو غادي يكون نظام مجاني. Nniḍam ddɣ idda ad yili fabur, nrẓm-t i lkliyan d tsntut-nns, ḥma mc ɣar can tmukrist ad isawl i lwasiṭ lbanki i yat tizi imẓẓin ad as-yanf tmukrist-nns. باش يبت نظر في القضية ويعطي حل للنزاع. Inbdadn bddan ḍart usɣim n wammas-ad, Bank Lmeɣrib d tsntut tamɣrabit lbunuk d lwakala tanamurt linɛac lmuqawalat timẓyanin tinammasin d wiyaḍ, d usemsasa-nsn idda ad yili xf sin ifessayn. وهذا العمل كيتم عبر آليتين، الأولى مؤسساتية والثانية Twuri n wammas tdda tbḍu xf sin, tamzwarut tdda tili muassasatiyya, tis snat taɛaqudiya. D lfrq inir-asn, tamzwarut da tanf tmukras ddaw lmilyun n dderhem, d tis snat uyar lmilyun n dderhem. تفض نزاعات فوق مليون درهم. Dɣi s lfḍl n wammas-ad, kuyuk ɣar can umxalaf d lbanka-nns, ad iddu ad isars lmilf-nns ɣar-s, ntta idda ad ibdd xf unuf-nns s ddrf bla ad ikcm ɣr lmasaṭir iɣzzifn n tnbbaḍin. Ar tackan imzdaɣn n tsggiwin tifasiyin n tgeldit zɣ umukris n tdrusi n waman, asrag iga-t ucaḥur d unẓar nna imaṭln asggwas-ad. Muḥemmed Jarid uggan s isfiwen. Ur ttwabbin iskula-yad n llimun, ar ttɣaran wiyaḍ, ar ituttu iwafr i wiyaḍ, alli idrusen waman lli tt inn ikkan ar asn sswan iẓuran. Tdda tiggwit, ini wi iḍrur wiyaḍ nni iqqiman da ttrajan tawala-nsn ad ttuskufn ttwabbin. بطبيعة الحال راه الجفاف اللي وصلنا باش نحيدو هاد الشجر هكا. حنا ما لقيناش ساعة، والله ما لقيناش ساعة في النهار باش تشرب هاد الشجرة، ساعة في النهار ما كاينش. وبخصوص في هاد الفصل هذا، شهر 6 وشهر 7 وشهر 8، ساعة في النهار ما كافياش، راه ما لقينا يلاه الربع هذاك، الربع. A ntḍalab, a ntḍalab i wizarat lfilaḥa ad tsker kan lḥell i ccɣel lxir-ad. Ad tsker kan lḥell. Aman-ad wi wugugn, macan watan amata n ifellaḥen ur ɣin i watig-nsen, tɣuziwin n wuna ur tenfiɛ. D unẓar idda day tedrus d rray da tekkat lwakala i unezgum ad matta netta. Menṭaqa jaffa d cibh jaffa, bimaɛna annahu anẓar ar gis ittidrus, ur bahra illi unẓar, xuṣuṣan ɣ usggas-a taqriban min bidaya n ssana lfilaḥiya min siptumber lli izrin s ɣila ila darna yal lɛajz n unẓar bahra iggutn. Ayen iqqimen waman g wugugn n tniliyad n Sus Massa Drɛa s tuswa n tfellaḥt ad as ituyat rray bar a tn issiwḍ iktuber mc d inziya. Nɣama ɣ umukris ad. Tazagurt d tmnaḍin nn ysi yad ɣurn wartisan ula nttat, tizi nnaɣ d ittadɣur unbdu d lḥrir qawn zun yan umukris n drusin waman d imzdaɣ-ns. Ar ttackan dars s tutur n zɣin bddad. N ufessay Mimun Ṣufi. Aman isem ma ɣa tekked di temdint n Zagura ad tafed imuturen n tlata n tjarrarin ttzzlen. Ur znuzin ca n lḥact itwatcan niɣ itwassun, znuzan aman n tessit i imzdaɣ. Aman nznuza-ten s iderhem i tbidut, aman cnan. Ntawi-ten-d si Rbaṭ Lḥjar, aman d imizdiyen. Ana win tma tayṣfiw dakci mṭehher zeɛma. Imzdaɣ xmi tɣiman ur ɣer-sen min xef ɣa ssiwlen ɣir x waman, inni ttwaḥsaben d azyin si tudert. دابا مشكل ديال الماء كنشريو الماء. Nssas aman n wanu, waxxa maci d imizdiyen, aman n tsebbalin tneqḍaɛen xneɣ. ديال الروبينه راه كيتقطع حتى هو، راه مره يجي مره ما يجي كاع. دابا بغينا غير باش Ntxs a nssired ur ntif, ma inzi ṣṣabun itɣima itmuna. Aman n tessit nessaɣ-iten maca ca nniḍen ur ntif ca. ولكن الماء البارد راه خصنا. Lmes'ulin nnan aqa tteggen tizemmar bac ad afen lḥell i lmuckel n waman n tessit. Fa tamma stikcaf, nufa ij n wanu di tjihett n Lfelja, wenni ɣa yucen 14 litru n waman di ttaniya, ad ikmel qbel i wyur di nlla. Am cɣa nisi aman s ij n wanu nniḍen ncaḥ-d dis 10 litru di ttaniya. 14 لتر في الثانية. Aman zzisen ag itedder mkul mayn illan s nnej i tmurt, ttwaḥsaben si lasasiyat n tudert. Nɣama da lɣiyad, lliɣ ttussan tsga n Sus Massa Dra s tyirza d lliɣ tga tyirza zɣ tirsal n tdmsa n tmnaḍt, mayna yujjan imkrazn ad siggln s tɣarasin timaynutin n uḥbbu n waman afad ad ssidrusen zɣ umukris n tdrusi n waman. Muḥemmed Jari. Ur iqqim ufellaḥ ad ixmem i lḥsab n waman ɣa yakk i lɣllt-nnes waxxa tlla tafuct, ur id id isggudin waman, macan llant ttiqniyat a s-ittinin hac ḥsab-nni ɣa tuct i lɣllt-nnec kuyas. Ɣila tlla lmuḥaṭṭa d ljdid lli tẓram, xtan ra takka automatique, ar zray s l'ordinateur, ar nsmun lxiran bac ad dgis nsufɣ mnck a ra ifk ufellaḥ, mnck waman, mnck waman ittbxxrn ɣassad ɣ Ctuka. Donc lfellaḥ ixṣṣa ṣṣbaḥ ad izayed aman-an lli ttbxxrnin, ar nakka iknin mnck waman lli ttbxxrnin ad nakka ufellaḥ bac ad tnin izayed i lɣllt-nnes. Tiqniyat a s ittuyassan lḥsab n lḥma d waman d uzgu d lḥsab n waman issalhif izallen. Axddam ittkellfen s ɣila la météo, ar ittacka iẓr lpic-an, lpic lli tẓram yan tjɛbat n jjaj, ar nṭṭɛbar ar nẓrra mnck waman a gis iftan a gis ittbxxrn. Izri iqeyd s tiss mas lpic, iqeyd l'humidité mnck illan, lḥarara mnck illan, xwalli tẓram. Izri nn s l'ensoleillement, tafukt. Tafukt nkkni tlla gis yat lbanda, ar tin tgga tajjajt-an, ar tḥrag mn 6 n zik ṣṣbaḥ ar 6 n tdggwat, ar nẓrra managu a tlla tjhd tafukt. Ar gis ttbayan, gis tga gradué, ilin gis lḥsab n sswayɛ mn 6 n zik ṣṣbaḥ ar 6 n tdggwat, ar ttacka tẓrat tafukt managu a tjhd. Macan mak iɣiy ufellaḥ ad yissin lḥsab n waman ɣa yuc ku yukk i lɣllt-nnes? Ifellaḥn, nkkni ɣilad ifellaḥn ma nskar, ar nttasi les données kullu, nsmun-tnt, nskcm-tnt s l'ordinateur, nkalkili le rayonnement global ar aɣ-t-yakka, ar tnt-ntaffici x yan ṭṭablu x ccanṭi, ar d-zrayn ifellaḥn zik ṣṣbaḥ ar t-ẓrran, ar ttssen mnck l'évaporation illan, ETM-nsn. Ttiqniyat iddan ssuhin ixf ifellaḥn, lḥsab n waman iddan da ttdrusen, watan atig mi ur iɣiy umata. Afad ad nsawel f umukris ad, afad flas nsiɣ afaw, ra nzdi ifalan d trabbut n usayes n ubrid n tnamurt ɣ tɣrmt n Ugadir, tili did-nx ɣ ifalan Faṭima Ucraɛ. Faṭima, timensiwin. Timensiwin ultma-tnɣ Nadya, timensiwin i kull imanayn-nɣ n tadgwat n wassad. Faṭima, nssen mas d kmmin d trabbut-nnem, trabbut n usayes n ubrid n tnamurt, tizi n imalas ssiɣm afaw f umukris n tdrusi n waman, ɣiklli tsbrkm tugt n imsggarn. Nra daɣ tsawlt imik f umukris ad ɣ tsga n Sus Massa Dra. Nɛam, weltma-tneɣ Nadya, lxeṭra-nneɣ i temnaḍt n Sus Massa Derɛa tedda-d mnid n tdrsi n waman g temnaḍt-ad, nttat am cayyan zi temnaḍin n sya tafasit uneqqar n tmazirt-nneɣ. Had lxeṭra n lmewḍuɛ-ad idda-d mnid n assas d glan cayyan imezdaɣ g temnaḍt n Sus Massa Derɛa. Tadgwat-ad nxtar ad nsiwel xef tnqiḍt-ad, later n tdrsi n waman xef tudert imezdaɣ g temnaḍt n Sus Massa Derɛa d Lmeɣrib s lɛamt, later-ns xef tdamsa n tmazirt-nneɣ, iddeɣ lla tmisis ayen iɛeddan tafellaḥt d temnaḍt n Sus Massa Derɛa. Nessen mas d yad g uḥemmar n liqtiṣad n tmazirt-nneɣ zggat ila n tfellaḥt. D uyad aɣ-d-iǧǧan ad nxtar lmewḍuɛ-ad s umata lweqt-ad unebdu, iddeɣ lweqt-ad unebdu ag ttili tadrsi n waman ugar. Faṭima, nessen mas d asayes n ubrid n tnamurt ad t-ḍfern imẓrayen d tmeẓrayin n telfaza tamaziɣt zik sɣur-s zzeɣ teɣremt n Ugadir. Nra daɣ tsawelt imik f tneqqaḍ nna f ra tsawelt ɣ usayes-nnem neɣd lmaḥawir, ɣikan ula inebgiwen nna ra tsberrekt ɣ usayes n assad. Yeɛni tinqaḍ nna xf da nsiwel, ultma-tneɣ Nadya, da nsiwel g tizwiri, yeɛni lḥal n waman jaj n Lmeɣrib. Ad nsiwel diɣ xf tmukrist n tdrsi n waman d matta lasbab t-id-iǧǧan, matta later ɣirs illan xf imezdaɣ n tmazirt-nneɣ, matta stratijit s txeddem lwizara wala tanbaḍt s lɛamt akka tafat s nyud waman tḥawel ɣif-sen. Ad nsiwel ayd xf, yeɛni, asdidi tga tmukrist n tɣurart xf kull ayen izdin s tfellaḥt g tmazirt-nneɣ. Ad nsiwel xf uyad d inebjiwen ag d-illan i tadgwat n wass-ad, ad nḍfer ayad kullu g ugraw abrid n tnamurt, xf ɣad tḍfurm s Rebbi tadgwat-ad. Iga-t lḥal, tanmmirt-nnem bahra. Rix ad d-sktix imẓrayen d tmeẓrayin n telfaza tamaziɣt mas rad tḍfurm zik sɣur-s dart ineɣmisen n assad, ad tḍfurm asayes n ubrid n tnamurt zzeɣ teɣremt n Ugadir, talɣa tga-t tidrusi n waman. Nɣama dayman ɣ ineɣmisen n tmazirt-nneɣ, yuzn ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis tabrat n ussirɣud i uselway n Muriṭanya Mass Muḥemmed Weld Ɛebdelɛziz, lliɣ ittustay tawala yaḍnin afad a ig aselway n Muriṭanya. Tabrat-ad issutr-as gis abrid iḥlan d imal iflujjan ɣ tawwuri-ns. Nddu s Muriṭanya, ittustay Muḥemmed Weld Ɛebdelɛziz ɣ isettayn n tselwayt, dart ma inra s tugt, lliɣ yiwi ma itteggan 72% n laṣwat. Ineɣmisen dar wammas n isettayn mas d uṭṭun n udru ɣ isettayn ilkem 46% dat ad qqent tiguriwin n imarisen n isettayn 2 tesragin. Aylli yujjan ayt tmegla ad inin mas d uggar n uzgen n ugdud n Muriṭanya ur idri ɣ isettayn. Uggar n ineɣmisen n umaḍal ad ten-tḍfurm s ussigzel f Miṣr, tassast taɛiraqit, Surya d Pakistan, ɣ uneqqis n Ɛebderraḥim Isra. Ass-ad tazrft n inbaḍn g Lqahira teḥkam s lḥebs 7 n iseggasen ar 10 n iseggasen f kraḍ ineɣmasen n tbadut n Lǧazira g Qaṭar, dart ma tnam asders n tazdayt s aytmaten imuslimen, dda f tnna tnbaḍt g Maṣr mas amun n igan umussu n lirhabiyin. Ayad issufɣen inbdadn g mennawt n tmizar n umaḍal ad inin mas ayad ur d-yucki. Amawas n lemsayel n berra n Merikan John Kerry iraḥ-d ass-ad Beɣdad, d ag mraran awal ntta d uxatar n imawasen iɛraqiyen Nuri Lmalki f laman n tmazirt, d iẓar n ibrdan n umyawas i tnbaḍt taɛiraqit g imenɣi-nnes d imsellḥen, ayad dart ma siṭren imsellḥen n Daɛic f Lmawṣil d temnaḍ yaḍnin g Lɛiraq. Ttyanɣan rbɛa, ttursen wiyyaḍ s utiwat n lbramil ittiqsn g ssuq n Nnaḥḥasin g ḥay Bab Nnaṣr g Ḥalab. Mkan ttursen wiyyaḍ dart utiwat n lḥay Ccix Xudr. Ayad g tizi dda g jran imcabbken iger imsellḥen n lmuɛaraḍa d lqwat n nniḍam g Ccix Saɛid, tama n lmuxabarat n igenwan g lḥay Jamɛiyat Zahra. Tnekr txewwaḍt ass-ad g Pakistan dart uttaɣul n umɛarḍ zzaɛim ṣṣufi Ṭahir Lqadiri, da mi baddlen inbdadn usugz n taylalt-nnes s Lahur dart tibddiwin da skren wid a t-iḍfaren g usugz n taylalin g Islamabad. D mkan ur iri Lqadiri ad d-yugz seg taylalt-nnes dart ma d-iraḥ Lahur, d inna mas tanbaḍt tnɣa mnnaw s wid a t-iḍfaren d mas ira ljic a t-iḥḍu. Naḍu-d s ineɣmisen n tmazirt, tskr tmsmunt n irḥalen yan ubdad n usmammi tama n useqqim anamur n izerfan n ufgan. Tamsmunt ad ar tessutur ɣ useqqim ad, ad as-d-itrar azref-nnes, dart ma fell-as ittuga tɛeddu, lliɣ gisen ẓẓan imseggarn zɣ idɣarn nna ɣ ad kssan ulli-nsen, nna d-yuckan ɣ ugelmam n Ayt Ɛli Tadawtri nna iḍfrn i lqiyada n Midlt. Irḥalen ad dart abdad ad sberrkn-ten inbdadn n useqqim ad, mac nnan-asn mas d mayann iga tawwuri n tsntut n lwasiṭ, ar ɣilad midn ad ur ssinen mani s ad sduqqrn. A nissan uggar ɣ tguri n Zayd Taqrayut lli igan aselway n tmsmunt n irḥalen. Tɛedda ɣif-nneɣ ssulṭa, nnewwab n Ayt Bassu d win Ayt Rḥu Ɛli, tɣtnɣ ɣif-nneɣ, zllaɛn-aɣ tixamin, zllaɛn lmal-nneɣ, kulci nujja-t-in, dɣi da nssutur lḥuquq-nneɣ g ugelmam n Sidi Ɛli. Nitni dax tnyaben da ac-ttinin ur ttfarm walu. Cḥal llan lwaldin-nneɣ zrin-aɣ-d g udɣar-nneɣ, mmuten lwaldin-nneɣ dinna. Nekni ur ɣur illi ma ɣer nteddu. الممثلين تخنيسنيان داتخ يعتمد العامل غيفس خارج الضوابط القانونية، لأنهم الغرس اللي غير العامل صعوبة التنفيذ ديال الحكم، من حقه غادي يستعمل، سميتو، ولكن الغرس اللي وديون الحكم دغيدا تترت يسمن الجمعيات الحقوقية، يسمن المجلس الوطني للمحاسبة الشاملة، يمدن تخنا ديه الجر، زرين النراو نسن، زرين الماشية نسن، زلعن تخامين نسن. Xti-d gan tiguriwin n igmamen n tmesmunt n irḥḥaln. Telfaza tamaziɣt ar tajja tamrarut i tesga yaḍnint. Tamesmunt n tgemmi-nu d tmesmunin yaḍnint ɣ Tgemmi Tumlilt ar snmalant mennaw imussuten n ufulki, aw d tasiga tasifsus f tazzanin, s lawan akk willi ur ṭṭafnin tawjiwin. Sliman Ɛṭṭu. Iwri-nn i lmaḥeṭṭa n Ulad Ziyyan, da ttafad icirran ittetyen izniqen d iberdan, zi tifawt n uduzal ar mensiwt. Ar tessun akal, ayenna yuǧǧan timesmunin n ugdud ad asint anzgum i tarwa ddɣ nna iddern g berra. Tamesmunt n Bayti tik tamessumant mar ad itsent temsawaḍ, tessufeɣ-ten-d g ixub n waṭu nna iddern. Tesselmed-asen awd ayenna ten-ittenfaɛen g tudert-nsen. Nekkin ddiɣ-d s daddeɣ mar ad nadaɣ kan twuri, ɛawneɣ imma-inu, nukni tnɣa-aɣ tmara, tudert ddaɣ hat ur itessafeɣ. Tawuri-nneɣ nukni g tmesmunin n ugdud tga yat tfeggakt xef izerfan n icirran. Lla nteg tamessumant mar ad asen-nessiweḍ tibratin izeddigen n tudert n tawja, arma n tura i d-nnan ad qqimin g ixub n waṭu ddaɣ. Tamesmunt n Bayti tefka-asen i icirran ddaɣ yan unerɣi n tudert d ulemmud, mar ad tesnfel lxub n waṭu ddaɣ s yat tudert izeddigen. جمعية بيتي، المهام ديالها. Tamesmunt n Bayti, tawuri-ns taxatart, tga-tt ad teḥḍu icirran ddaɣ g tmariwin nna g ddern d awd ad ten-tesselmed i kigan n tsuggin. Iwettasen-nneɣ ixatarn axef nekkat ad neg tamessumant mar ad nezdi icirran ddaɣ d tawjiwin, acku tawja ayd igan taseklut tamezwarut n icirran. Ar tqimant tmessumanin ddaɣ n tmesmunin n ugdud am ti ddaɣ gant yat twuri iɣudan. Nnek-tent-nni iqqen umyawas, acku ur ɣint ɣas nitenti ad fukkunt tamukrist ddaɣ n icirran iddern g berra n taddurin-nsen g ixub n waṭu d war almmud. Nddu s Ifni, sul meḍfarent twuriwin n unmuggar n ikabarn ɣ tsutlt-nnes tis semmust. Ahil n iḍgam irks mennaw tɣemrin d inmuqqarn n tussna d tẓuri. Tiɣemrin-ad ar d-isent izray ugdud d iḥaḍren n tizi fulkin. Ɛebdella Bucṭart d Zuhayr Buhal. Ssentint tfugliwin n uẓawan ɣ unmuggar n ikabarn s yat tuckint n umarg immrksen n iɣmun n kuyn anaw n uẓawan ameɣribi d tẓuriwin n tsgiwin-ad n iffus. أول مشاركة ديالي في مهرجان قوافل نتاع سيدي إفني، هذه المدينة الرائعة الجميلة. أول مرة كنكتشف جمهورها، ونتمنى إن شاء الله تكرر المجيات إن شاء الله، ونتمنى للمهرجان الاستمرارية، والمدينة إن شاء الله الإشعاع يكون إشعاع فني واقتصادي وجلب للسياح، وولاد البلاد المغاربة كلهم يجيو يشوفوا هذه المدينة الرائعة. Saɛida Caraf lli igan titrit n uẓawan aḥssani n tnezruft, yumr bahra sers ugdud n Ayt Baɛmran s lawan akk lliɣ a ttirir s tmaziɣt. تفاعل الجمهور الحمد لله كان باهر جدا. جمهور إفني كيف قلت لكم إنه ليس غريب عليه إنه يتفاعل معي. الحمد لله أنا بنتهم. وتفاعلهم اليوم أكيد إنه زادني، أعطاني طاقة أكثر إني نكون عند حسن ظنهم. Nfreḥ bahra s Saɛida Caraf, ntmenna bahra dar-nx d-tack, tḥeqqeq lḥulm, tucka-d dar-nx nẓer-tt, nfreḥ sers bahra. أنا فرحانة حيت جيت لهاد المهرجان من أكادير، وجيت باش عاد نشوف سعيدة شرف. كنتمنى كل سنة يعاودوا هاد المهرجان. Lmuhim, lmahrajan ifulki, tɣenni Saɛida Caraf s tcelḥit, s tmaziɣt. Ifulki ddurt-ad, ɣad lqawafil xemsa. Ifulki f ljij, ifulki lberrani, ifulki kulci, ṭṭifl kulci, itfenni kulci, ɣad dayman kul ɛam. S ɣemkan a f iga wizad amezwaru n unmuggar n ikabarn n Ifni yan ɣ imussuten lli iḍfr ugdud meqqurn lli syafan s taḍfi n umarg d uẓawan. Nsmd inɣmisen n ass-ad s tyafutin n tqbuct n umaḍal nɣ d lkas n lɛalam. Ɣ inmuqqarn nna ittuskarn ass-ad, tarabbut n Hulanda d trabbut n Cili. Anmuqqar-ns itmma s 2 tmswitin ɣ ungibal n 0. Anmuqqar nna ismun tarabbut n Ustralya d trabbut n Sbanya, tnra trabbut n Sbanya s 3 tmswitin ɣ ungibal n 0. Rad sktix mas d ass-ad nit, rad iḍfur ugdud ɣ tsragt tis 9 anmuqqar nna ismun tarabbut n Lkamirun d trabbut n Lbrazil. Ɣikli rad immaggar ugdud ula ɣ tsragt tis 9 ɣ unmuqqar nna ismun tarabbut n Krwatya d trabbut n Lmiksik. Rad sktix mas d ɣ tgudit-ann, tarabbut n Hulanda tlla f ixf n umwllas s 9 n tnqqaḍ, tarabbut n Cili tga tis snat s 6 n tnqqaḍ, tarabbut n Sbanya s 3 tnqqaḍ, tarabbut n Ustralya s bla ta kra n tnqqaḍ. Tarabbut n Hulanda d trabbut n Cili, ntata a iɣlin s ttumun n tigira. Yat tizi rad tmaggurm d waddad n unzwi ɣ tmazirt-nx d tmizar n umaḍal d Sliman Ɛṭṭu. Rad sktix ula mas rad tḍfurm asayes n ubrid n tnamurt, nra awn-d ikk ammas n tɣrmt n Ugadir f talɣa n umukris n tdrusi n waman. Timensiwin.